خار را گلزار کردی حضرتا، نور را انور کردی حضرتا۔ মুফতি আজিজুল হক সাব রহমতুল্লাহি আলাইহির সিনাত্তুন আল্লাহর এশক মারফতর আগুনর উগ্গা ঝলক ফরি গেইয়েদে। নানুপুরর মাওলানা সুলতান আহমদ নানুপুরী রহমতুল্লাহি আলাইহির সিনাত ফটিয়ার মুফতি সাব হুজুরর সিনাত্তুন এশক মারফতর আগুনর ঝলক উগ্গা ফরি গেইয়েদে। হারুন বাবুনগরী রহমতুল্লাহি আলাইহির সিনাত ফটিয়ার মুফতি সাব হুজুরর সিনাত্তুন এশক মারফতর আগুনর ঝলক ফরি গেইয়েদে। নীলার হযরত ইসহাক সদর সাব রহমতুল্লাহি আলাইহির সিনাত ফটিয়ার মুফতি সাব হুজুরর সিনাত্তুন এশক মারফতর ঝলক ফরি গেইয়েদে। মৌলানা আলী আহমদ বোয়ালভী রহমতুল্লাহি আলাইহির সিনাত, جلوں گا جلاؤں گا یکسر جہاں کو، زمیں کو زماں کو، مکیں کو مکاں کو۔ এতাল্লাই মুসলমান ভাই বন্ধু অঅল, মুরব্বি অঅল, অঁনে যদি আল্লাহর মারফত, আল্লাহর মহব্বতর কিছু হিস্সা যদি ফাইতো চাইলে মোবাইল চিবি চিবি ন ফারিবান, চার দোয়ানত বই গিবত শেকায়ত গরি ন ফারিবান। এই জমানাত যারা আছে, আল্লাহওয়ালা যারা আছে, তারার সোহবতরে লাজেম গরি ল, তারার সোহবতর মইধ্যে বইও। আল্লাহ পাকে নির্দেশ দেদ্দে ইয়ান, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ও ইমানদার, যদি গুনাহমুক্ত হায়াত লই মৃত্যু ফইয্যন্ত ইমানর উঅর টিকি থাইতো চাইলে এক নম্বরত তাকওয়া, আল্লাহর ডর অর্জন গর। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنك لست بخير من أحمر ولا أسود إلا أن تفضله بتقوى. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. আলহামদুলিল্লাহ, সুম্মা আলহামদুলিল্লাহ। মহান আল্লাহ পাক রব্বুল ইজ্জতুল জালালর শাহী দরবারত অসংখ্য শুকরিয়া, অসীম অসীম প্রশংসা, যে আল্লাহ পাক পরওয়ারদিগারে আলম অত্যন্ত দয়া এবং মেহেরবানি গরি ঐতিহ্যবাহী শাহমীরপুর নুরুল উলুম তজভিদুল কোরআন মাদ্রাসার সালানা জলসা বার্ষিক সভা, হক্কানি রব্বানি বুজুর্গানে দ্বীন উলামায়ে কেরাম অঅলর আহম ইজতেমা, গুরুত্বপূর্ণ সমাবেশ, আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন আঁর মতো অযোগ্য নগণ্য গুনাহগার গোলামসহ অঁনরা প্রত্যেকরে কোরআন ও সুন্নাহর নিসবতে, দাওয়াত তবলিগর নিসবতে মাদ্রাসার সালানা জলসা বার্ষিক সভা উপলক্ষে মাহফিলর প্যান্ডেলত বই দ্বীনি ইমানি কিছু মুজাকারা গরিবার ফুনিবার আল্লাহ আঁরারে সুযোগ গরি দিয়ে, আঁরা প্রত্যেকে গোলাম হিসেবে মালিকর দরবারত অন্তরত্তুন মহব্বত লই, শ্রদ্ধা লই, ভক্তি লই কলিমাতুশ শুকর আদায় গরির, আলহামদুলিল্লাহ। অনেক বড় বড় আলেম অঅলর বয়ান অইয়ে, সামনে অইবো। যা বয়ান অইয়ে, সামনে অইবো, আল্লাহ আঁরা বেগ্গুনরে সহি হতা বুঝি আমল গরিবার তৌফিক দান গরউক। পবিত্র কোরআনে মজিদত আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিনে বয়ান ফরমার, হে ইমানদারগণ, গুনাহমুক্ত হায়াত হাডাই, ইমান লইয়েরে যদি কবর ফইয্যন্ত যাইতো চাইলে, দুইয়ান হামরে, দুইয়ান জিনিসরে নিজর লাই বাইধ্যতামূলক গরি ল। যেভাবে বাতাস বার, হার আগে হনে জাহান্নামত ঝাম মারিবো, ইয়ানর প্রতিযোগিতা চলের। এক সময় মানুষ নাফরমানি গইল্লে, গুনার হাম গইল্লে লজ্জাবোধ, শরম লাগিতো। নিজরে নিজে খুব অপমানিত মনে অইতো। আর বর্তমান এমন এক পরিস্থিতি চলের দে, যে পরিস্থিতিত নাফরমানি এবং গুনার হাম গরিয়েরে মানুষ খুশি উদযাপন গরে। এমনকি নাফরমানি গরের দে, গুনার হাম গরের দে, ইয়ানর উঅর হনো প্রকারর ইমানদারত্তুন আফসোস অইদ্যো নাই। আরেক্কা এডভান্স অইয়েরে, তরক্কি গরিয়েরে, গুনার হাম গরি গরি ইন রেকর্ড গরের, ভিডিও বানাইয়েরে সোশ্যাল মিডিয়াত ছারের। এইল্যা এক্কান পরিস্থিতিত আঁই এবং অনে গুনাহমুক্ত হায়াত হাডাইয়েরে, ইমান লইয়েরে মিত্যু ফইয্যন্ত যাইবাল্লাই করণীয় অইয়েদে দুইয়ান। হআন? দুইয়ান। 1 নম্বর, ইত্তাকুল্লাহ। আল্লারে ভয় গরো। র‍্যাবর ডর যেতন সামনে তাহে, ফুলিশর ডর যেতন সামনে তাহে, বাঘর ডর যেতন সামনে তাহে, ডর ইনে মানুষরে দূরে লই যায়। আর আল্লার ভয় মানি বন্দারে আল্লার হাঁছে লই যায়। আঁই আল্লারে ভয় গরি, ইয়ানর অর্থ মসইদর হাঁছে ন যাইয়ুম এন ন। আল্লারে ভয় গরনর অর্থ অইয়েদে বন্দা ইবা কি কি হাম গইল্যে আল্লাহ রাজি অইবো দে তোয়াই তোয়াইয়েরে হাম ইন গরে। আল্লারে ভয় গরে দে বন্দা ইবা কি কি হাম গইল্যে আল্লাহ নারাজ অইবো দে, এই হাম ইনত্তুন নিজরে বিরত রাহে। কিন্তু ইন করণীয়, বর্জনীয়, ইন বেগগিন হাজত আইবো দে, বন্দা ইবাত্তুন এই সমস্ত জিনিস ইন বুঝত আইবাল্লাই আরেক্কান হাম আছে, ইয়ান অইয়েদে হনো উগগোয়া আল্লাহওয়ালার হাঁছে যাই নিজরে সোপর্দ গরি দে। নিজে নিজে ফণ্ডিত ন বইন্যো, নিজে নিজে ডাক্তার বনিলে জানর হতরা, নিজে নিজে ইঞ্জিনিয়ার বনিলে বাড়ির হতরা। নিজে নিজে পণ্ডিত বনিলে মানুষ ইবার দ্বারায় জাতি গুমরা অইবো। নিজে নিজে যদি এরে বড় বনিতো চাইলে অনর দ্বারায় জাতি লাঞ্ছিত অইবো, অপদস্থ অইবো। বরং নিজরে যদি বড় বানাইতো মনে হয়, আরুগগোয়া বড়র হাঁছে যাইয়েরে নিজরে সোপর্দ গরো, ইবারে হয় দে সোহবতে আহলুল্লাহ, আল্লাহওয়ালার সোহবত। ও বাজারর মইদ্যে ডিম বেচে নে? উগগোয়া হ টিঁয়া? ইয়ে 15 টিঁয়াত গেইয়ে না? ইবা যেতন ফইয্যন্ত ডিম হিসাফে এডে জুরিত লটকাইয়া তাইবো 15 টিঁয়া। ইবারে দীর্ঘদিন যেত্তে কুঁরি কুরার সোহবতত রাইবা, এত্তুন ছা বাইর অইবো দে, ইবারে দীর্ঘদিন ফালিলে ইবার দাম 1200 টিঁয়া। কিয়র হারনে? সোহবতর হারনে ওয়া, কিয়র হারনে? দাউদ আলাইহিস সালামর জমানাত বলে বেশি কুরা চুরি অর ওয়া। আরাইলত কি চুরি অত্তে? কুরা, কুরা। কুরা চুরি গরি লই যার। দাউদ আলাইহিস সালামর জমানাত মানুষ অল যাইয়েরে দাউদ আলাইহিস সালামরে হঅর দে, "হুজুর, বেশি কুরা চুর বাড়ি গেইয়ই, কিছু ব্যবস্থা গরন।" হয়, "তোঁয়ারা ধরিত ফার নে চ না।" হয়, "ধরি ন ফারি তো।" হন্দি কুরায়ও ন মাতে দে। কি গরো হনো হবর লই যাগই। আল্লাহ যেতুক্কুন নবী রসুল ফাডাইয়ে, তামাম পৃথিবীর সমস্ত বুদ্ধিজীবীর বুদ্ধি যিয়ানদি শেষ, নবী অলর বুদ্ধি ইয়ানদি শুরু অইয়ে। সুবহানাল্লাহ। আরো ইবা দাউদ আলাইহিস সালাম। ইবা এক ডাহদি নবুয়ত, আর এক ডাহদি খেলাফত। ইবা এক ডাহদি বাদশাহ, আর এক ডাহদি নবী। দুনিয়ান আল্লাহ ইবারে কি গইজ্যে? একত্রিতভাবে দান গইজ্যে। দাউদ আলাইহিস সালাম উগগোয়া বুদ্ধি হাডাইয়ে। কি বুদ্ধি? এদ্দিন ফজরর নামাজ ফরি তিয়াইয়েরে বলে হঅর দে, "ওয়া, তোঁয়ারা রাতিয়া যারা কুরা চুরি গরি গিয়ো, মাথা টাথা ঝারি গেন উইয়ো, মাথার মইদ্যে কুরার ফুঁঅর গিয়ো দেহা যার ফান লার।" হ্যাঁ, হইয়ে চুর যুন যুন আছে, চুরুন বেগগুনে বলে মাথাত আত দের। তো দাউদ আলাইহিস সালামে চোখ দি চাই ফেলাই ইয়া গরি, হনে হনে মাথাত আত দি, উন বেগগুন চুর ইয়ে। নামাজর ফরে হঅর দে, "ওয়া, অমুক অমুক অনরা বইস্যন, আর গুন যাইয়ন গই।" দাউদ আলাইহিস সালামে নসিহত গরি, মাত্র 5-10 মিনিট দাউদ ফয়গাম্বরর সোহবতত বই সমস্ত চুর বেগগুনরে আল্লায় ফয়গাম্বরর 5 মিনিটর সোহবতে এই যুগর আল্লার অলি বানাই দিয়ে, সুবহানাল্লাহ। সোহবত বেশি দামি জিনিস। নিজে নিজে বড় অই ন ফারে। হিন্দুস্তানর জগৎ বিখ্যাত আলেম, মুজাদ্দিদে মিল্লাত, হাকিমুল উম্মত মাওলানা আশরাফ আলী থানভী রহমতুল্লাহি আলাইহি, এত বড় আলেম, ছোঁড বড় ফ্রায় 2000-র ঊর্ধ্বে কিতাব লেইক্কে। ইবার কিতাবুন অক্কল কিয়ায় ন বুঝে। ইন আঁরাও ন বুঝি। ইন নুরুল্লাহ সাব হুজুর তানা বুঝিবো দে। অথবা আঁরার উস্তাদ আল্লামা আতাউল্লাহ উসমানী সাব, ইন ইতারার হাম, বড় বড় আলেম অলর হাম। থানবীর কিতাব যে হনে গিয়ে ন বুঝে। ইবা এত বড় আলেম অনর ফরেও হাজি এমদাদুল্লাহ মুহাজিরে মক্কি রহমতুল্লাহি আলাইহির সোহবতে যে বইটাই গুরা ফোয়ার নান। হারন কি? শুধু ইবা নয়, ফকিহুল হিন্দ মাওলানা রশিদ আহমদ গঙ্গুহি রহমতুল্লাহ আলাইহি নান বড় আলেম, বেগ্গুনরে আজিজ অরে। এমনকি থানবীত্তুন একজনে ফুসার লদ্দে, ও অনে এদুন কিতাব লেইক্কোন দে, কিতাব হন্নু চাই চাই লেইক্কোন? হাকিমুল উম্মত আশরাফ আলী থানবী রহমতুল্লাহি আলাইহি হদ্দে, আঁই কিতাব চাইয়েরে কিতাব ন লেই, বরং আঁই সমস্ত কিতাব বেগ্গুন লেক্কি দে কুতুব চাইয়েরে। সুবহানাল্লাহ। تو مکمل از کمال کیستی، تو مکمل از کمال کیستی، تو مجمل از جمال کیستی، من مکمل از کمال حاجیم، من مجمل از جمال حاجیم. এতল্লাই মুসলমান ভাই বন্ধু অল, মুরব্বি অল, তকওয়া জিনিস, তকওয়ার মানি অইয়ে দে আল্লায় গইত্তো হইয়ে দে ইয়ান গরন, ছাইত্তো হইয়ে দে ইয়ান ছারন, ইয়ানর নাম তকওয়া। এই তকওয়া জিনিস ইয়ান আঁয়োর দে অনর ভিতর আইবো দে চাআর দুয়ানত বই বইয়েরে ন আইবো। রাস্তার হান্দাত মোবাইল চিবি চিবি, ও যুবক ভাই, এত মূল্যবান সময় ইয়ান নষ্ট গরির দে, ইনর দ্বারায় আঁর ভিতর তকওয়া অর্জন ন অইবো। তকওয়া অর্জন অইবার লাই তকওয়াওয়ালা মানুষ যারা আছে, এই বছরে একদিন দুই দিন মাদ্রাসার জলসা অর, সভা অর, বড় বড় উলামায়ে কেরাম অল আইয়েরে অনরারে কিছু দিক নির্দেশনা দিবো। তারার সামনে নিজরে সুফর্দ গরি দিয়ো। হদে অল্ফ বৈঠক ইয়ানর মাইধ্যমে অইত ফারে, হনো উগ্গোয়া আল্লার বন্দার হতার দ্বারায় অনর অন্তরগান ফরিবর্তন অই যাইবো। আল্লায় অনরে আল্লার অলি হিসাবে কবুল গরিবো। সুবহানাল্লাহ। নিজে নিজে ন ফারে। হাজি এমদাদুল্লাহ মুহাজিরে মক্কি রহমতুল্লাহি আলাইহির দিলত আল্লার এশক মারফতর যেদিগ্গিন হজিনা আছিল, আল্লার এশক মারফতর, আল্লার মহব্বতর যেদিগ্গিন হজিনা হাজি এমদাদুল্লার সিনার ভিতর আছিল। ইন অইয়ে দে ঘরর অইনর নান, এক্কান ঘরর মইধ্যে অইন ধরিলে ইয়ানত্তুন ফাল্লাইয়েরে অইন আরেক ঘরত যায়, এভাবে ইয়ানত্তুন আরেক ঘরত যায়, সিয়লর নান এক্কান এক্কান লাগাইয়া থাআ ফরে। হাজি এমদাদুল্লাহ মুহাজিরে মক্কি রহমতুল্লাহি আলাইহির সিনার ভিতর যেদিগ্গিন আল্লার মারফতর, এশক মারফতর আগুন জ্বলের, এত্তুন আগুন এক্কান বাইর অইয়েরে রশিদ আহমদ গঙ্গুহি রহমতুল্লাহি আলাইহির সিনার মইধ্যে ধরি গেইয়ে। রশিদ আহমদ গঙ্গুহি রহমতুল্লাহি আলাইহির সিনার মইধ্যে এবার অইনিন দঁ দঁ জ্বলের, ইবা কি হর, جلوں گا جلاؤں گا یکسر جہاں کو، زمیں کو زماں کو، مکیں کو مکاں کو۔ মৌলানা রশিদ আহমদ গঙ্গুহি রহমতুল্লাহ আলাইর সিনাত যেত্তে নাকি এশক মারফতর আগুনিন ধরি গেইয়ে, এবার এত্তুন অইনিন ছিটকা ফরিল দে হাটহাজারীর বড় মৌলানা সাব, মৌলানা জমিরুদ্দিন সাব রহমতুল্লাহি আলাই, যিবারে বড় মৌলানা সাব হয়, যিবার নামে পটিয়া মাদ্রাসা অইয়ে জমিরিয়া মাদ্রাসা। মৌলানা জমিরুদ্দিন সাব রহমতুল্লাহি আলাইর সিনাত্তুন এশক মারফতর আগুনর উগ্গোয়া ছিলকা যাইয়েরে লাগের গই ফটিয়ার মুফতি আজিজুল হক সাব রহমতুল্লাহি আলাইর সিনাত। ফটিয়ার মুফতি সাব হুজুর রহমতুল্লাহি আলাইর সিনাত যেত্তে আল্লার এশক মারফতর আগুন জ্বলের, ইন যেত্তে নাকি মৌলানা জমিরুদ্দিনর সিনাত্তুন মুফতি আজিজুল হকর সিনাত গেইয়ে, মুফতি আজিজুল হক সাবে কি হর, خار را گلزار کردی حضرتا، نور را انوار کردی حضرتا. মুফতি আজিজুল হক সাব রহমতুল্লাহি আলাইর সিনাত্তুন আল্লার এশক মারফতর আগুনর উগ্গোয়া ঝলক ফরি গিয়ে দে নানুপুরর মৌলানা সুলতান আহমদ নানুপুরি রহমতুল্লাহি আলাইর সিনাত। পটিয়ার মুফতি সাব হুজুরর সিনাত্তুন এশক মারফতর আগুনর ঝলক উগ্গোয়া ফরি গিয়ে দে হারুন বাবুনগরী রহমতুল্লাহি আলাইর সিনাত। ফটিয়ার মুফতি সাব হুজুরর সিনাত্তুন এশক মারফতর আগুনর ঝলক ফরি গিয়ে দে নীলার হযরত ইসহাক সদর সাব রহমতুল্লাহি আলাইর সিনাত। ফটিয়ার মুফতি সাব হুজুরর সিনাত্তুন এশক মারফতর ঝলক ফরি গিয়ে দে মৌলানা আলী আহমদ বোয়ালবী রহমতুল্লাহ আলাইর সিনাত। جلوں گا جلاؤں گا یکسر جہاں کو، زمیں کو زماں کو، مکیں کو مکاں کو۔ এতল্লাই মুসলমান ভাই বন্ধু অল, মুরব্বি অল, অনে যদি আল্লার মারফত, আল্লার মহব্বতর কিছু হিস্সা যদি ফাইতো চাইলে, মোবাইল চিবি চিবি ন ফারিবান, চাআর দুয়ানত বই গিবত শেকায়ত গরি ন ফারিবান। এই জমানাত যারা আছে, আল্লাহওয়ালা যারা আছে, তারার সোহবতরে লাজেম গরি লঅ, তারার সোহবতর মইধ্যে বইয়ো। আল্লাহ পাকে নির্দেশ দের দে ইয়ান, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ও ইমানদার অল, যদি গুনামুক্ত হায়াত লই মিত্যু ফইয্যন্ত ইমানর উঅরে টিকি তাইতো চাইলে, এক নম্বরত তাকওয়া, আল্লার ডর অর্জন গরো। কি গইত্তো হদ্দে? আল্লার ডর। বোয়ালি হুজুরর ফুরা জিন্দেগির ওয়াজ ইয়ান। আল্লার ডরে ডরো, আল্লার হতা ধরো, আল্লার আশা গরো, তিন হতা লই মরো, বেহেশতত যাই চরো। সুবহানাল্লাহ। ফুরা জিন্দেগির খুলাসা সারাংশ লই আইগিয়ে বোয়ালি হুজুরে এই তিন শব্দর ভুতরে। কি হইয়্যে দে? আল্লার ডরে ডরো, তার মানি গুনা ছাড়ো, আল্লার হতা ধরো, তার মানি আল্লায় গইত্তো হইয়্যে দে ইন গরো। আবার চাইয়ো, গরিয়েরে অহংকার আই যিবোই, আঁই তাহাজ্জুদ গুজার, আঁই এশরাক চাশত আওয়াবিন বেগ্গিন ফরইন্যা, আঁই বুজুর্গ, আঁর নামর শুরুতি ফিরে কামেল ন লেহস কা, আঁই ওয়াজত ন যাইয়ুম। না, না, তুই ওয়াজ ন গরিস ও ভাই, তুই ওয়াজ গইল্লে জাতি দুক্কত ফরি যাইবোই। ওয়াজ তল্লাই নয়, ওয়াজ অইয়্যে দে হাল্লাই? যিবা মাইক হাঁদত গরি ওয়াজত যাইত ফারে ইবাল্লাই। ওয়াজ হাল্লাই? যিবা মাইনষরে ওয়াজ ন গরি নিজরে গরে। يا واعظ، عظ نفسك قبل أن تعظ الناس، হে ওয়াইজগণ, মানুষকে ওয়াজ করার আগে নিজেকে নিজে ওয়াজ করো। আঁরার মুরুব্বি অল ফুরা জিন্দেগিত ওয়াজ গরি গিয়ে দে রাহে নাজাতর এবারত ইয়ান, اے عزیزو، تم اس بات کو سمجھو کہ مسلمان ہونا بڑی نعمت ہے۔ ও আদরগিঅল, তোঁয়ারা এ হতান গম গরি বুঝো ইয়া, আল্লাহ পাক পরওয়ারদেগারে আলম আঁরে যে মানুষ বানাই আবার মুসলমান বানাইয়্যে, ইয়াত্তুন বড় নিয়ামত পিতিবিত আর নাই। এই নিয়ামত্তানর শুকর আদায় গইল্লে মোবাইল চিবিবার সময় হডে? এই নিয়ামত্তানর শুকর আদায় গইল্লে টেলিভিশন চাইবার সুযোগ হডে? এই নিয়ামত্তানর শুকর আদায় গইল্লে গুনার হাম গরিবার সুযোগ হডে? এতাল্লাই বোয়ালি সাব হুজুরে হদ্দে, চাইয়ো, আল্লার হতা ধরিবা, আল্লার নাফরমানিত্তুনো বাঁচিবা। ইন গরিয়েরে নিজর ভুতর অহংকার নুআইয়ে ফান, আল্লার আশা গরো। ইন আঁরা হাম গরি গিয়ুম, কিন্তু আঁরার ভরসা তাইবো দে হামর উঅরে নাকি আল্লার উঅরে? হনো উগ্গুয়া যদি এন হয়, হদ্দে না, না, আঁই বেহেশত নিশ্চিত। কেনে? ওরা, আঁত্তু হনো নামাজ কিলাল আছে নে? তাহাজ্জুদ কিলাল আছে নে? দে বেহেশত নিশ্চিত। এইবার রুগে ফাইয়্যে দে মারাত্মক রুগে ইয়া। আর কিছু ন লাইবো, জাহান্নামত যাইবাল্লাই ইয়ানই যথেষ্ট। ইয়ে শয়তান, শয়তান অইয়্যে দে কি হারনে? ইতে নাফরমানি কি গরি দে? ও মারে, শয়তানর নান বড় আবেদ আর নুআছিল, শয়তানর নান বড় শিক্ষক আর নুআছিল। জমিনত এন হনো জাগা নাই যেডে শয়তানর সিজদা ন ফরে। 20 বছর নে হ বছর ফইয্যন্ত লাগাতার ফেরেশতা অলরে ওয়াজ গরি গিয়ে শয়তানে। তো এত বড় উগ্গা আবেদ, সাত আসমানত সাত্তান নাম, এক আসমানর মইদ্যে আবেদ, আরেক আসমানর মইদ্যে জাহেদ, আরেক আসমানর মইদ্যে তকিয়া, এভাবে এক একটার নাম। কিন্তু ইতে উড়ি গেইল দে কিঅত্তুন? আল্লাহ পাক পরওয়ারদেগারে আলম হযরতে আদম আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামরে বানাইয়েরে যেত্তে সিজদার অর্ডার দিয়্যে, ও ফেরেশতা অল বেগ্গুনে আঁই বানাইয়্যি দে আদমরে সিজদা গরো। اسجدوا لآدم، আদমরে সিজদা গরো, তার মানি অইয়্যে দে আদমর মিক্কা অইয়েরে আঁরে সিজদা গরো। ইয়ান হইদ্দা বাসা, ইয়া এন হইয়্যে, হদো ইয়ে, আদমরে সইজদা গরি, তইলে আদম ইবা আল্লাহ নে গাইরুল্লাহ? আল্লাহ নাকি? তই আদমরে সইজদা গরিল তইলে ফেরেশতায়, আঁরা বাবারে গইল্লে অসুবিধা কি? এন হদ্দে না? না, না। اسجدوا لآدم، أي إلى آدم. ও ফেরেশতা অল, আদমরে সিজদা গরিবা মানি সিজদার মালিক আদম নয়। আদমর মিক্কা অইয়েরে আঁই আল্লারে সিজদা গরিবা দে। অথবা আদমরে সিজদা গইত্তো হইয়েরি, ইয়ান তো ডাইরেক্ট আল্লায় নির্দেশ দিয়ে দে গরিবাল্লাই, তরে তো ডাইরেক্ট মানা গরি গিয়ে ন গরিবাল্লাই। অথবা ইন আদম আলাইহিস সালামর শরিয়তত আছিল দে সিজদার, সম্মানর সিজদা ইবা, আঁরার শরিয়তর মইদ্যে ইয়ান নাই। অথবা আল্লার হতা ধরনর নাম এবাদত। এবাদত মানে কি গরন? আল্লার হতান ধরন, ইয়ানর নাম এবাদত। নুয়াজ ফরন সোয়াব নে গুনা? এনকে নামাজ ইয়া সোয়াব। বেল উডি বইচ্চে, নুয়াজ ফরন কি অইবো? এহন সোয়াব হইয়া দে। রুজা তাহন্নান সোয়াব নে গুনা? ইদর দিন রুজা তাহন গুনা কা? এই দেহন নিয়া? হদ্দে শুধু নুয়াজ ফইল্লে ন অইবো, রুজা তাইলে ন অইবো, আল্লায় গইত্তো হইলে ন অইবো, আল্লায় গইত্তো হইয়্যে দে ইয়ান নবির তরিকাল্লয় মিলা ফরিবো। আল্লার পয়গাম্বরর তরিকা কী? একদিন এগ্গুয়া উঁট আঁরার নবীরে আইয়েরে উঁডে সিজদা গরিগ্যে। আসলত সিজদা গরিগ্যে দে নয়, উঁডে উঁডর নিয়মে সিজদা, সালাম গরিগ্যে দে। উঁডর হল্লা ইবা কে বেঁহা মিক্কা তো? কে মিক্কা দিবো? এনগরি সালাম গইত্তে সাহাবি অলে মনে গরিগ্যে দে উঁডে আইয়েরে আঁরার নবীরে কী গরিগ্যে? সিজদা গরিগ্যে। সাহাবায়ে কেরাম অলে হদ্দে, "হুজুর, উঁডে যদি অনরে সিজদা গরিত্তারে, আঁরা সাহাবি অনর প্রকৃত আশেক, আঁরা কে অনরে সিজদা গরি ন ফারির? আজিয়াত্তুন আঁরাও অনরে সিজদা গরিগ্যম।" আল্লার পয়গাম্বরে হদ্দে, "আমার সাহাবি, না, না, উঁডে আঁরে সিজদা গরিগ্যে দে নয়, উঁডে উঁডর নিয়মে আঁরে সালাম গরিগ্যে দে। তোঁয়ারারে আঁরে সিজদা গরিবাল্লাই ন বানাই, তোঁয়ারারে সিজদা গরিবাল্লাই বানাইয়ে দে," হার সিজদা গরিবা দে? বড় গরি হঅ চাই। سجدۂ غیرِ خدا ہرگز کبھی جائز نہیں، سجدۂ غیرِ خدا ہرگز کبھی جائز نہیں، یا نبی ہو، یا ولی ہو، یا کہیں اپنا نبی۔ এক আল্লাহ ছাড়া আর হনকিয়রে সিজদা গরি ন ফারি। আদম আলাইহিস সালামরে যেত্তে সিজদার অর্ডার দিয়ে, শতানে হদে আঁই ন গরিব। হঅ কিয়া? হদে আঁই এন গরিগ্যে দে। এই ইয়ানই যথেষ্ট। আর কিছু ন লাইবো। আঁই একটা কিছু, এই ইয়ান যথেষ্ট। আল্লায় এন ভাবে অভিশপ্ত বানাইয়ে দে। এতাল্লাইয়া মাইনষে কী হয়? উগ্গুয়া ফোয়া শতাইন্যা গইল্লে গাইল দে দে শতানরে। উগ্গুয়া ফোয়ান এক্কান বেগইচ্ছা হাম গইল্লে, শতাইন্যা গইল্লে। এইসে, ইতে হইল্লে অভিশাপর মালিক অই গিয়ে যাই। কিয়র হারনে? ওই অহংকারর হারনে। এতাল্লাই মুসলমান ভাই বন্ধু অল, মুরব্বি অল, আল্লার এবাদত গরিগ্যম, আল্লার নাফরমানি ছাড়িগ্যম, ইন বেগ্গিন গরি ইনর উঅর ভরসা ন গরিগ্যম। ভরসা গরিগ্যম দে হার উঅর? বোয়ালি হুজুরে ইয়ান হদ্দে, আল্লার হতা ধরো, আল্লার ডরে ডরো, আল্লার হতা ধরো, আল্লার আশা গরো। আল্লার হতা ধইল্লে, আল্লারে ডরাই গুনাহ ছাড়িলে, দুনিয়ান গরিয়েরে যদি আল্লার উঅর বন্দাত্তুন পরিপূর্ণ আশা থাহে, বোয়ালি হুজুরে হদ্দে বেহেশত যাই সরো, অনে মারা যঅনর সাথে সাথে আল্লায় অনরে জন্নত দান গরিবো। সুবহানাল্লাহ। এতাল্লা আল্লাহ পাক পরওয়ারদেগারে আলমর হাছে দোয়া গরো গই, ও আল্লাহ, আঁত্তুন পুলিশ দেইলে ডর লাগে, কিন্তু অনর ডরগান কা কলবত নাই? র‍্যাব দেইলে ডর লাগে, অনর ডর কা কলবত নাই? অনরে ডরাইত্তারি দে এইল্লা এক্কান কলব আঁরে দান গরন, আল্লার ডরঅলা এক্কান কলবলা দান গরন। এন হই হই আল্লার হাছে দোয়া গরো গই। কিন্তু ডর ইয়ান আইবাল্লাই আঁত্তুন অনত্তুন আরেক্কান হাম গরা ফরিবো। ইয়ান অইয়ে দে এই সমস্ত যেই জাগাত মইধ্যে বইলে আল্লার ডরর আলোচনা অয়, যেই জাগাত বইলে আল্লার ডরাই দে বন্দা অলর সোহবত ফাআ যায়, এইল্লা জাগা ইনর মইধ্যে বইবাল্লাই বুলি সময় ন থাইবো, বাইর গরিয়েরে, সময় বাইর গরিয়েরে জাগা ইনত আইয়েরে বইয়ো। ইয়ানরে হদ্দে وكونوا مع الصادقين, আল্লাহওয়ালার সোহবতর মইধ্যে বইয়ো। আল্লাহওয়ালার সোহবত মানে ইয়ানর উপর রুটিন গরি লইবা। এডে স্থানীয় যারা আছন, ইয়ান মাদ্রাসার চতুর্পাশর যারা আছন, নামাজচান মাদ্রাসার মসজিদত ফরিবাল্লা চেষ্টা গরিবান। লাভ কী অইবো? হয়তো মাদ্রাসার মসজিদত নামাজ ফরিবান, এডে মাদ্রাসার উস্তাদ ছাত্র, ইতারা নামাজ ফরিবো, ইতারার ফোঁয়ারে নামাজচান ফইল্লান। অনেক সময় দেইবেন দে জাহানার বলে দৌঁড়ি আঁডি যাইবো, ওই সময় আছরর তো যে খেলাইবার টাইম ইয়ে দে, পুরা দিন ন ঠিয়া বাঁধা দে, ইতে দৌঁড়িবো, আঁডিতে অনর গার মইধ্যে ঠেংও বাজিবো, অনরে উগ্গা ধাক্কাও মারিত্তারে, এনে দূর গরম অই যাইবান গই। ইয়ানরে অনে যেহে কিসমত মনে গরিবান দে, আল্লাহ রে, হন আমলগান কবুল গরি অনে আঁরে জন্নত দন, মাফ গরন হইত ন ফারি। আজিয়া আঁই উগ্গা কোরআন ফরইন্যার লাথি হাই, ইয়ান অইলে অনর দরবারত কবুল গরন। গরম ন অইবেন। কিয়া? এই আঁরার মুরব্বি অলে এই সমস্ত এদারা ইন গরিগ্যে দে, ইনর অনেক বৈশিষ্ট্য আছে, তো এক্কান বৈশিষ্ট্য অইয়ে দে ইন এই সমস্ত এদারা মরকজ ইন কিয়ামত পর্যন্তর লাই আল্লায় কবুল গরিগ্যে, তার এক্কান প্রমাণ অইয়ে দে হাজার ঝড় তুয়ান বাইয়ে, অনেক সরকার আইস্যে, গেইয়ে, আইবো, অনেকে এই সমস্ত এদারা ইনত আত দিতো চাইয়ে, কিন্তু ফারিগ্যে নে হঅ চাই? এমনকি কিছুদিন আগে ইন্ডিয়ার মইধ্যে, ভারতর মইধ্যে দারুল উলুম দেওবন্দ মাদ্রাসারে উৎখাত গরি দিবো হইয়ে, দেবাল সহ আঁড়ি দিবো হইয়ে, কিন্তু ইতারা ন জানে এই সমস্ত এদারা ইন, ইন অইয়ে দে ডাইরেক্ট মদিনাতুল মুনাওয়ারাল্লা কানেকশন, ইন অইয়ে দে আল্লার পয়গাম্বরর ইশারায় প্রতিষ্ঠা অইয়ে দে এদারা। এতাল্লাই এই সমস্ত এদারাল্লাই যারা আজ পর্যন্ত শুরু অইতে বেয়াদবি গরিগ্যে, বিরোধিতা গরিগ্যে, হনকিয়াল্লাই কল্যাণ ন অয়। আর যারা ইনাল্লাই সুসম্পর্ক রাইক্যে, ইতারা বেগ্গুন যুগ যুগ ধরিয়েরে মরিয়েরেও অমর অইয়ে। অনে চন না, নইলে হডে শাহমীরপুর মাদ্রাসার মসজিদ, মানুষ উগ্গার ঘর অইয়ে দে বাঁশখালী, ইবা লাশ মাথা। ইবাত্তু অসুখ অইয়ে, দোয়া গরার দে এডে। কী, ইবার লাই এডিয়ার লাই কী? হয়তো ইবা ইতারাল্লা সুসম্পর্ক রাইক্যে। আঁরা দোহাজারীর মাদ্রাসাত প্রায় সময় দেই দে, হয়তো ও হাটহাজারী মাদ্রাসা, বাথুয়া, ফটিকছড়ি, হিরাম, ইতারার মানুষ হয়তো অসুস্থ, এক্কা দোয়া গইত্তো ফারে। হডে হিরাম, হডে ফটিকছড়ি, হডে দোহাজারী। ঘটনা কি? হয়তো ইতারাল্লা মাহবুব হুজুর রহমতুল্লাহ আলাইহির মাধ্যমে মাদ্রাসার এক্কান সুসম্পর্ক আছিল দে। অনরা হনে ইতারা ভোট দিয়েরে মেম্বার অইতে মেম্বারও বানাই ন পারিব মাদ্রাসাঅলায়। গরিব কি? অনে অসুস্থ অইয়ন, মসজিদত দোয়া গরিব। যেদিন মারা যাইবেন, অনর ফোয়া বেয়াগ মোবাইলত বইয়েরে পোস্ট লেইব, আব্বাজান এন্তেকাল হইছে, সবাই দোয়া করবেন, জানাজার টাইম পরে আপডেট দেওয়া হবে। ইতে মোবাইলত ব্যস্ত। আর যেঁত্তে মাদ্রাসাত খবর অইয়ে, এক্কেদুর মাদ্রাসাঅলা আব্বাজানর অবস্থা হত হ। আঁরার মাদ্রাসার মহব্বত গরনিয়া উগ্গা মানুষ মারা গেইয়ে, সাতে দুই তিন খতম কোরআন শরীফ পড়ি বেয়াগে সওয়াব রসানি গরের। কেন নিয়ে? যিয়ান গরা গরিব, হাত তো গরার কোনা। এডে আছে দে ইতারার ভোটে অনে হনো মেম্বার ন অইবান, চেয়ারম্যান ন অইবান। তবে এক্কান জিনিস আঁই অনরে গ্যারান্টি দি হইত পাইরগম, এই সমস্ত এদারা ইনল্লা সম্পর্ক রাখো, সামর্থ্য অনুযায়ী সহযোগিতা গরো, ইনশাআল্লাহুল আজিজ দেইবান। অনে যেদিন এন্তেকাল অইবান, এই সমস্ত মাদ্রাসাঅলে অনরে ভুইলতো ন, অনর লাই তাহলিলর এন্তেজাম গরিব, কোরআন খতম পড়ি অনর লাই দোয়া গরিব। বস, এই জিনিস ইয়ান পাইলে তো, অ ভাই, আর কী লাগের হন চাই। এতাল্লাই এই সমস্ত এদারা ইনল্লা সম্পর্ক রাইবা। আল্লাহ বেগ্গুনরে তৌফিক দান গরক, আমিন হ। আবার এডে যে হনোকিয়ার টিঁয়া পয়সা দিতো চাইলেও ন লয়, ন লয় মানে কবুল ন অইলে ন লয় দে। বউত মানুষ আছে যে দিতো চায়, ন পারে। আর বউত মানুষ আছে যে ন দিতো চাইলেও দিয়া পরে, ন দিতো চাইলেও ইবা ন দিয়েরে ন পারে, দিয়া পরে। কিয়া? হতা এডে, দিবার আগে যে অনরে কবুল অওয়া পরে। ইয়ানর জ্বলন্ত উদাহরণ কী? পটিয়া মাদ্রাসার মইধ্যে চইল ফুরাই গিয়ে। মোহতামিম অইয়েদে হযরত কদিম সাহেব হুজুর রহমতুল্লাহ আলাইহি, বেচারা এক তো দুর্বল, আরো ঝুঁকি গিয়ে গই, চোখেও ন দেহে। কিন্তু এক গজা কোরআন শরীফ তেলাওয়াত গরাত নাই। কদিম সাব হুজুররে দেইক্কন দে না অনরা? ইবা পটিয়ার মুফতি সাব হুজুরর বাগানর কেঁডা ছাড়া তিন্না ফুলর উগ্গা ফুল, কদিম সাব হুজুর। ইবারে যাইয়েরে বোর্ডিং সুপারে হদ্দে, হুজুর, চইল নাই। চইল নাই বুলি হইয়ে আর ইবা বলে আঁধারর মইধ্যে, আঁধার মানি পহর, ইবা চোখে ন দেহেদ্দে। হদ্দে, ওবা, লুডাওয়া হন্নত আছে, লুডাওয়া হন্নত আছে? অই যাব। চইল নাই হইলে চাবি হন্নত, টিঁয়া হন্নত, গাড়ি হন্নত, খাতুনগঞ্জ যাইয়েরে চইল কিনি আনিব দে না। ইবা হদ্দে, লুডা হডে চ। বদনা লই অজু বানাই বলে মসজিদত যারগই। বোর্ডিং সুপারে হদ্দে, হুজুর, মসজিদত কী? চইল নাই, বাজারত ন যাইবা? কদিম সাব হুজুর রহমতুল্লাহ আলাইহি হদ্দে, আঁই উগ্গা দুর্বল, ঝুঁকি গেই গই, চোখে ন দেইর, আঁরে চইল হনে দিব? আঁত্তুন চইলর মালিকর লগে আগে হতা হওয়া ন পরিব নে? সুবহানাল্লাহ। হযরতে কদিম সাব হুজুর রহমতুল্লাহ আলাইহি মসজিদত যাই সালাতুল হাজত পড়ি আল্লাহর হাছে গুরা ফোয়ান্নান বিয়াডা বিয়াডা হাঁদের, পরওয়ারদিগারে আলম, আঁরে জিম্মাদারি দিয়্যে, 5000 ছাত্রঅলল্লা হানা নাই বুলি হর। ও আল্লাহ, অনর হতা, অনর রসুলর হতা পড়িবল্লাই আইচ্ছে দে, ইতারা হানা হত্তু হাইব? উয়াইস্যা থাইব নে? চইল হডে ফাইয়ুম, আঁই দুর্বল, চোখে ন দেইর, অনে এক্কানা এন্তেজাম গরি দন না। এন হইয়েরে মসজিদর ভিতরে দোয়া গইজ্জে, মসজিদত্তুন বাইরে আইয়েরে কিছুক্ষণ পরে দেহা যার দে, গেইটর মইধ্যে টেরাক দুইয়ানা হর্ন মারের। কেন আইয়ে দে? অমুক সওদাগরে দুই টেরাক চইল পাঠাইয়ে দে, সুবহানাল্লাহ। اگر فردوس بر روی زمین است، اگر فردوس بر روی زمین است، همین است و همین است و همین است. অনে দিতো চাইলেও দি ন পারিবান, আল্লাহত্তু কবুল গরা পরিব। আবার অনে ন দিতো চাইলেও দি ফেলা পরিব, যদি আল্লাহ কবুল গইজ্জে দে অয়। দিতো চাইলেও দি ন পারিবান, আল্লাহ যদি কবুল ন গরে দে অয়। এতাল্লা যে যেভাবে পারন সহযোগিতা গরিবান। ইন নিয়মে আছরর পর ইনশাআল্লাহ অনরা দিত পারিবান।